Sa, digin ro hime, lihut kolo mondan dula, doi nganyong ko, hikan pokan ye, airu tatgap om langka. Holo doi, holo tatpa ye, tallen ye nolu, kape ilal, leune, kedengara lokom kapan, leup lepun, delo among are holokom leune ako kapadu. Delokke emem ahi kailal igum kin. Abida bidam kom tallen ye. Airu tatgap langka. Melokon no engo takare tani among holo talengkit ku holo yeto. Yeto deme tani among talengkit hime eme dorin bomto. Eme mili, eme dorin hongkin bomla ito deme. Engo takare yekan kumang. Ariganam ila dola pala iko kakumang ito deme. Bulu kebang ko bato. Keba bala tani ke dumanam eki perok, imon hili dadi emke tom leki kato. Tom leki dokom bulu kom pesokai. Eme him tu takama pe hodung. Dola doin jum malong, lala lain malong meli e. Ito dem bulu kom eme dem ngolu mitu mai, imila mai em bulu pesokai. Dei dokom engo takar de longkon dem kebang ko balang kulala iname. Keba dela bulu ahime tom do eleto. Ahime tom do lunam de, ahime tom to. Dei name ahi bi kom toge kai aiye. Ngo kabi holo. Emit bi holo ahidem. Emit dait bi holom bi toge hila, ahidem emit bito. Sui, sui mandu e. Ahidem bi tani amok eme donale mijim bito. De ila hilolo e ahi e emem igum dung. Ahi e emem emit dung. Pimit nadung. Delokke eme ke along e kumoko. Wakke leun. Kedingara lokom leun lepun kadung. Yalun neke. De are yang kedingara holokom leun akoko padung. Eling ke lobu longange moko. Wakke, tani among ke eli leun kidi hiku. Bulu tubri ke kami lokom majada pon inlendung. De moko Adi doying e. Adi doying lo de moko lubo dune.